पियो तो पियो, या हम पिए हन पहले से। ठीक है? बढ़िया है। कत्ता करू बा यार। तू जब नींदे में पाग मारियो तब का होई? बिना पानी के पी जो, तब नहीं का? अठों कहूँ सांप वांप निकल आवा ना। कुछ ना बे, सांप वांप कुछ ना यहाँ पे। अरे, सांप पे डरावा जाता है। हाँ, सुनो, तो सब पियो, हाँ। हम जैसे झाड़ा फिरे, हाँ। अब बढ़ाई थे। जाओ, जाओ। मेड़ कटारे भरिया जाता है का रहा। हाँ। होय बे, अतने में है, धन्य प्रभु। नाय बा, अबे नसाई जाई, अबे। वो नसाई जाई, अबे। पाना? हाँ। पेप्सी एक बोतल ही लइ गवा सर। पेप्सी नाहीं ला रहे, हम स्प्राइट ला रहे हैं। स्प्राइट? हाँ। यानी ज्यादा होइगा मलवा हमरो। हाँ, स्प्राइटिया लेगा है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, पियो दादा। मेड़िया हुआ उनका मालिक राम काका का। और छाटा था सालिक राम काका। आई? समझ मा कुछ नहीं आवे, रहन वहन पर नहीं दे दे दी ना भैया। पूछी चल के का बात है, काहे दूसरे खेते कटी है यार? पड़ोसी हम कौने दिन के काम अइबे, साथे बैठ के दारू पिया जात है हमरा दोनों से रे। नमस्ते भैया। और का, का हाल है और? अरे अभी काम करे थे, घाम बहुत तेज है, बेवड़ा सा। चलो, बाहर, बाहर बैठ। सुनो, बात सुनो, ई मालिक राम काका गए हुए। कौन अब मालिक? तो मालिक राम काका हमरा साथ साथ रोज दारू पियत है। अच्छा, जा, तो हम जा, हमें काम उनके करे। वाल सुनो, हमें काम कर दे, हट। सुनो, मेड़िया ना छटिहो तू। हट, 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 नहीं। बहुत बुराई हो जाई। एक तो कुदरा उखरा अब ही डार देबो तोहन। बुराई बहुत हो जाई। जाने तो के क्या जान लियो, हैं? हर काम कर दे। अरे जुबराज, अगर मेड़ छाटो तो हम में छाटो। हाँ? जान रे, बहुत बुराई होइ जाई। अब्बे एक्कै लपोटम सारा। अरे जुबराज, तू से का मालूम। सारा अब्बे सब नशा। तू से का मालूम? ए, चुप। दिमाग ना खराब करो। सुनो। तू हमें मार दो। मेड़िया ना छटियो। मूड बहुत तेज खराब है, मार। दिमाग ना खराब करो। हट, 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 हट। भाग जा साहब, अब्बे वहीं से मार दे, गोड़ा दे, बटवा दे। अब्बे मैं बताइत है मालिक राम काका से। अब्बे उड़वाए नहीं देते, जा तो रहा। हाँ। इतना देर होइ गया कि हग्गे गवा रहा कि बराती गवा, आवा काहे नाहीं? पता नहीं कहाँ चला गया, हम सब पेड़ में लोग का कहाँ, मतलब है, कहाँ गए हैं? लेकिन अरे पार्टनर, एक बात बढ़िया बा। हाँ। माल बहुत अच्छा है। हाँ। चढ़क बाद में मेरी जान। अरे, बंटी बबली करते बौरान रहे हो तू? बंटी बबली करत रहे हो? मैं बोली, "देखो, बढ़ना बढ़िया है, बंटी बबली लतन हम तो एक्के चीज जानते कि बंटी बबली से बढ़िया यही है। अब ये हाँ। रोज पिया जाए। हाँ। पक्का। हाँ। पीले, पीले, ओ मोरे जानी, जानी। बबला चोरी, अरे, हम आज हम सीना जोरी। ले, उधर हम ले। बोले तो दूसरा मेड़ कटिया में मार मार करी। मजा बहुत आवत है मगर। हाँ, हाँ। कसम से। का बोले तो? दादा! हाँ। तार मैडम की ना झाड़ा फिरे। हाँ। बैठल तो तार बोले लगला काटत रहा। हाँ। बोला तोरे तरफ से मार के लाल लाल दिया गला। तू मार रही? अमा मेड़िया काटत रहा। तार मेड़िया काट डाल, इसको ले दूसर मेड़ बांधेसी। हैं? हैं? रुक, रुक, रुक। चोरी। दादा, ऊपर चलो। से सीना जोरी। साहब, चलो। बंदूकिया रे, बंदूकिया मैं लाने। नहीं, बंदूक ना। लगा ना, ना, ना। हमें सबके लिए यही बंदूक। ए, ए। चलो साथ में। रुक जा रे। राजा देखो, मार से आता सुआर। ए, चल, चल। अरे, एक बार पे ही से फाड़ दे हैं। चलो। आओ। चल, ओ, चल। उधर यार। चल, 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 चल। चल, सारे, चल। दादा, हाँ? मुंगरवा लेके चलो। हाँ, जा। हाँ, चलो, बस, हम पे चलो, सीटा नहीं। ए, सर, यार। यार, इधर ही है रास्ता। कहाँ है? ऐसे। चल, फॉलो मी, फॉलो मी। ऐसे चलो। Follow me. ए, रुक, का? रुक, रुक, सुन। का? ए, बोलो। ये बताओ, ज्यादा मोट वोट तो नाही? ना बे, ऐसा है, लेकिन एक बात और है। मार से भाई, कसम से हम तो पीछे भाग लेबा, अगर मार होई तो। ठीक। हाँ। सुन गए, का कहन? का सूरज? ओका मारी तो दूजे सड़क लेंगे। चुप। एक तो सारे गर्मी इतना तेज है, बेवड़ा से मेढ़िया रोक लियो तो जाओ सार लेके आओ। मेढ़िया तो कड़बे गले साल काटे रहा, अब घुरियस दी अब्बे तोहरे अब्बे। मेढ़िया ना काटे दे, बेवड़ा साले लेके। पूरा मेड़ हम काटी डारब आज। रुका रहो। जाओ। सही कइ ले दो हमें। अब आज चाहे जौन होए, आज पूरा मेड़ आज कटी जाई, तब्बे रुकब आज। हाँ। वैसे ना है। ऐसे। हाँ। मार, मार, मार। मार। अरे, काका, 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 काका। काका। तो मनी राम काका। हाँ। तोहार मेड़ छाटी। हैं। हम बोलेन। हाँ। तू हमरे पियावत हो। हाँ, हम रोज पियाए दे तो, हाँ। हमार मूड परे रहते। हाँ। अब हम न बोली तोरे साथे, तो हाँ, तू बहुत नहीं बता रहे कियो। तो हो भाई। का पटीदार? ये आइगे सारे बेवड़े देखो। ए पटीदार। आओ, आज ये कुदरवा डार दिए जन के अरे, रुक जा। तार दिमाग खराब है। आओ, आज एक दुइ जन का हम मारी डारब आज। आए? तो। मेड़ काटा तो तू। रुक जाओ। आओ, आज तार भाई इतना औकात होइगा? आओ बेवड़ा साले, आओ। आओ। हम वो बात करे थे, हाँ? बस ठीक है, ठीक है, आओ। ठीक है, ठीक है, ठीक है। ए पटीदार, एक्को कुदार अब चलाए हो ना, बताई थे। कुदार? अरे मेरे अगले मेड़ काटे ही हमार होए, जानो कि तार नहीं? होए? अच्छा, तार होए? कैसे तार होए? हमार होए कि तार होए, यो? ई हमार होए, तेरे दादा के नाय होए का, बोलवाए लो पटवारी, पटवारिया के बुलाओ, एका नाप के देख केकर होए। हाँ, अब तो तो काम है करबो, नपवाए लो। ए सारे बेवड़ा, आओ आज। भाग जाओ यहाँ से, हमें काम आज जान लो, घाम बहुत अरे, तेज है। हाँ, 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 वाह, हाँ, वाह, अरे, वाह, अरे, वाह। हाँ, खड़ा हो। हाँ, खड़ा हो। आज इनका सारा नशा उतार दिया। तू जाना तो कि ज्यादा समय लागी ना, ई ना ते का तो नपवाए लियो। आए? भाग जाओ, बेवड़ा, रुक जाओ, जो भाई। लइके आइत, तो अब्बे वहीं उनसे पूछो का किहन ह उनका। अब्बे तोहरहू लोग का उहे करब, एका ध्यान रखियो। रुको, रुको, बात करे था ना। का बात करिहे, बताओ? तो दिमाग खराब है। हमार दिमाग खराब है? बुलाओ, हाँ? पटवारी के बुलाओ, एका नपवाओ। ये हमार है मेड़, तोहार मेड़ वाह है। ये हमार लिखा है मालिक राम। मालिक राम नाई लिखा है, वहाँ लिखा है सालिक राम। ना, सालिक राम ना लिखा है, मा। देख, देख, वहाँ देख, वहाँ देख। सालिक लिखा है, सालिक। का लिखा है रे? हैं? दादा, का? हमारा सारा नमो में रखा, हाँ, क्या रखा है? का लिखा है? का देखे वहाँ, कहाँ लिखा है? मालिक राम। हाँ, वही है। हाँ, मा नाई लिखा है, सा लिखा है, सा। मा लिखा है भैया। मा नाई, सा लिखा है। झूठ तो भाग ना जाने बोलो। तब तोरे जानो। अकेले रहन तब मारे वहाँ। सुनो, सुनो, बात सुनो। जोने स्कूल में तू पढ़े हो ना? हैं? जोने स्कूल में तू पढ़े हो, हम प्रिंसिपल रह चुके हैं, हम प्रिंसिपल। हाँ। समझावा ना हमें तो, अच्छा, अब भाग जाओ ना, तब भाई यही में यहाँ पाटब। मेड़ा बस नाई तीन जन काटबो। सबका तीनों जन का भाई एक सालिक राम, मेड़ा नाई कटे तो नाई मेड़ा कटे, कटी। बात सुन लेव तू। देखो। दादा। देखो, रुक जा, हट। अबे रुक जाता है। मेड़ा कैसे ना कटी? रुको, रुको, बता रहा था, रोक दो। रुको, तू बता रहा था, रोक दो। हट। रोक दो, बवाल हो जाए, मैं बता रहा था, बवाल हो जाए। बनी कैसे ना, मेड़ी हमार हो, यहाँ लिखा है, सालिक राम कहा था, रुको, मालिक राम। स्टॉप, रुको, स्टॉप, स्टॉप, रुको, स्टॉप। Stop? रुको, पहन लें हम। अरे दादा, बाप, तू इतना डरायो गर्मी ना। तोरे का, तुम बेइज्जत, हम? देखो, तोरे इज्जत ना, हमरे इज्जत है, रुको, पहन लें पहले। सुन ना, हमारे कम समझा था। हैं? जब कही तो नाई काटे खाए, तो नाई काटे खाए। भाग जाओ, गर्मी बहुत तेज है। मेड़ नाई कटी दोस्त, मेड़ नाई कटी। हिम्मत न दिखाओ ज्यादा, बता दे ठंडा। अच्छा, भाग, भाग। लपोटे, लपोटे मारे थे। हट, हट। भाग, ये सारा बन नशा उतार दो अब तू का अब। का हो? भाग जा, भाग। का हो? भाग। तो मालिक का हमारा धक्का कैसे देता हो यार? बताओ। हट। अरे, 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 भाग जाओ सब, नहीं तो बस घुरिया से बब्बा है। रुको, रुको, हम टेंशन ना लो। कहाँ गए दोनों मिले रे? कहाँ गए? कौनो काम नाहीं करे देते हैं ये बेवड़ा साले, यही बैठा रहो, साइड में। बैठा रहो, बैठा रहो। कहाँ गए भैया? का दिमाग खराब करो भैया? का काटा दे दो तुम? अब दुई जने भाग, हैं? भाग जाओ, तूने मार के गिराई देब अब्बे। दिमाग ना खराब करो, बता रही था, बहुत बब्बा, बवाल हो मार गया। मारो बब्बा, यक्का सारा नशा उतर जिन्हें, भाग यहाँ से, काम करे थे हमारे। नशा तोहार उतर जाए, बताए दी तो सालिक राम अब भाई। मार, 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 मार। सुन बताई। हाँ। अब देख, पलाई, पलाई इनके होत है। तो हमें का है? अब ऐसा है भैया, हम मार ना खाए पाइबे। हमारा तो देह वैसे कमजोर है, पीते रोज। अब्बा, हम बब्बा, बब्बा, मार, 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 का अब्बा, करिए अब्बा? भाई? मार बैठी अब्बे तो सब इहे गउँवा वाले कहिए कि बताओ, बेवड़न का मारे हैं, सारे नशान हैं। तू काटबो मेड़, मेड़ काहे काटत हो तू? हैं? बताइए, बहुत पस्त है। मेड़ काटा जात है? अब बर्दाश्त ना है, भाग जाओ मालिक राम। मेड़ काटा तो काहे मेड़ काटा, तो भाग, बताओ। जाओ, जाओ, पहले पटवारी बुला लेके आओ, पहले एका ना पटवारी आसान है, तू बुलाइ लो पटवारी, हम काहे बुलाइ ली पटवारी? दिमाग ना खराब करो, बताए देते हैं हम। हट, हट, हट। हैं? भाग जाओ। मार दो। मार दिस गुप्ता। ए गुप्ता, मार दिस। हाँ, तू का मारी डारी आज हम। तोर हिम्मत कैसे होइगा हो, हाथ लगावै का हमें हो? बताओ कैसे मारो तो ये ढिसुम। यही में नशा होइगा। ढिसुम। नशा होइगा इनका। नशा। मार। मैं तू का। उतर गया? उतर गया सब? उतर गया? उतर गया नशा? हाँ? उतर गया? हाँ? अम्मा, बताओ ना, कहाँ गए ना कुल मेरे? अरे, एको नहीं है साले बेवड़ा। मैं सब खाली पिए के साथे रहा, तो तू साले उन्हन के चक्कर में हम आए हैं यहाँ, भाग जाने। अरे, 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 अरे। सुन बा, काकावा ना है, मजा ना है, अरे, प्रेम। वाह, काका बहुत बढ़िया इंसान है। या सारे पियत है। दारू पिए, पैग बनाओ, पैग। मारा गए, सारे भाग गया है। ये तो का रे? काका! अरे, ओका मारे लागेन, ओका मारे हमार उतरी गए रे। काका, बैठ, बैठ, बैठ। ना, काका, बहुत खुश होइगा ना, मैं जेरन ततरी। कहाँ रहे, काका? नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं। अरे, ओका बहुत मारेन। हाँ। अरे, गिराए, गिराए मारेन एकदम। सही। हाँ, रोवे लागे सालिक राम। हाँ। हाँ, कहते हैं, "बप्पा छोड़ दो, जाए दो हमें।" काका। ता बहुत मार मारेन। माटी है ना। ओका पटक देन, हाँ? अच्छा। हाँ, पटक, नीचे है। उठा, पटक देन। ए, काका। ए, ऐसे उठा के पटक दे, गिर परा भद्द से। तो तू नीचे आए हो वो? नहीं, हम ऊपर रहेन, उठाए पटक देन, गम्म से गिर परा हो। हाँ। ए। मार का देखे, हमरे आँख से दारू बह आवा। इन्नी छोला के मारा कहाँ है? इन्नी छोला। अरे, वो दाँते काटत रहा। हाँ, दाँते काटत रहा, बताओ। कहते, "छोड़ दो बप्पा, यार, हमें छोड़ दो," तब हम छोड़ के आए, हम कहेन, "चली।" और तोरे लोग भागी आए। तुझे क्या लगा, काका मार रहे हैं ना, उनका पेड़ के हाँ। तब्बा ही है। हाँ, तोरे लोग काहे चला आए हो? भाग गया डराई के? काका, नेमो कौन आवा करा? अच्छा, अच्छा, अच्छा। चलो ठीक है, तोरे लोग बैठो, हम तनी घरे होइ आई, हैं? ठीक है। हम जाते घरे। ठीक दादा। हाँ, ठीक है, एक ठीक है। तो पौवा ले दे यार। ठीक है, ठीक है, ठीक, ठीक। ककवा सार झूठ बोलत रहा। मारा कहाँ, गोड़ निछोला रहा। हम जब निचवा बैठेन ना, हाँ। तो यारिया देख खून निकलत रहा। अब तलहरा जरूर गया हुई है, हमें झूठ बोलत है, क्योंकि हम जानितन कि तो मुँह से फेंक दे रहे दारू करते। इनके सारे काका सान के दौड़ा का मारवा था। अगली है बात। पटीदार झटीदार लड़ाओ और रोज दारू पियो। ये सही है। ठीक। अच्छा।